Ngẽmaãcü, Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyagü, i ñaã rü yaonewa rü Tupanaégagu pecharümoxẽ taãẽãcü. Rü nawa tangẽxmagü i da mês de maio, rü nawa tangẽxmagü mês de Maria, rü̃chi Dia das Mães ta nawa tangẽxmagü. Nayeraãcü Maria perüngü̃xẽẽ, nayeraãcü perü puracügüwa na petibaĩmaã na tama taxacü pengupetügüca̱x. Rü íma ixu i evangelho i domingoca̱x ixĩxü̃, rü meã tá tarüxĩnüẽ, Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyagü. Rü ñaã ore rü taxca̱xtama nixĩ i tórü maxü̃gutama nixu. Rü ñanagürü ñaã ore mexẽchixü̃, João capítulo 10, nanaxümatüchi 27 a 30, ñanagürü: Eu sou a bom pastor da ovelha, ñanagürü ñaã ore mexẽchi. Rü ñanagürü: Nangẽxma ga wüxi ga orearü ngeruü̃ ga mecü ga naxü̃narü daruü̃ ixĩcü. Rü nangẽxma ga wüxi ga orearü ngeruü̃ i tama i norü naxü̃nagüna daxucü. Rü dĩẽruca̱xmare puracücü, ñanagürü. Rü nangẽxma ta wüxi ga orearü ngeruü̃ ga norü naxü̃nagüna meã daxu, ngẽma tá nixĩ i taxũtáma i naxü̃nagü nüxü̃́ rütauxexü̃, i nangẽxma i ngẽxguma tá tama meã nüxna nadaxugu, nüxna nadaxugu i norü naxü̃na. Rü ngẽxguma tá nüxü̃́ narütaxu tá i wüxi norü naxü̃na. Rü ñaã rü, Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyagü, i ñaã rü tórü maxü̃ca̱x nixĩ i ñaã, tórü maxü̃gutama nixĩ nixuxü̃ ñaã ore ümatüxü̃, Pa Chaueneẽgü. Ngĩxã meã yigüna tadaugü, ngĩxã meã tórü duü̃xẽgüna tadaugü, ngĩxã meã tórü buxãtana tadaugü i ñuxre catequistagü, i ñuxre dirigentegü ixĩgüxü̃. Rü ñaã ore rü tagatama nixĩ ixuxü̃ i domingogü, Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyagü. Rü ñaã ore mexẽchi, Pa Chaueneẽgü, rü ngĩxã, Pa Chaueneẽgü, rü meã tórü duü̃xẽgüna tadaugü i meã tórü buxãtana tadaugü. Rü ñaã ore rü marü nixĩ, moxẽxü̃chi. Rü Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üüneégagu rü ngẽma.